दुरबर्रा गांव, जोन ल लोग सांझ के बाद बंद के नाम ले जानथे, काबर इहां झन्निया अइसना किस्सा बिस्सा ह होए, जोन सुन के हंसो घलो अउ डरो घलो। गांव के बिल्कुल पश्चिम कोने म एक जुन्ना बिगड़ा कौथ पौथ हवय, घोस्टवा होटल। होटल बोलने ल नी, उते एक टेढ़ा माड़ई जइसने दिखाई देथे। जुन्ना कुर्सी, तावा, पतरी, चूल्हा, सब भूत चाहे हवा ले आपे हिलथे। गांव वाले कहिथे, "जेन रात म घोस्टवा होटल जाही, सुबे होए के पहिले हांसी रोनी हो जाही।" याने के आधा डर, आधा कॉमेडी। अब अइसना जगह म कोन जाबो? हां, हमर नायक लखेश अउ ओकर संगवारी रामधेन। लखेश दुनिया के दो टूर करिस। एक टूर अभड़ बड़का बड़ाई, दूसर टूर खाली मुंह चलाना। ओकर मुंह चले के गति देख के कोई-कोई कहिथे, "एकेला तो रेडियो म राख दे हे, 24 घंटा चालू।" एक दिन लखेश चौंका देस, "रमधेन, आज रात घोस्टवा होटल म सोए बर चल। गाम ला दिखाबो कि डर कहुच नी, हमन बहादुर।" रमधेन के हालत तुरंत प्याज कटे जइसने पसीना बहाए। "काए रे, मोर जान ले मिर्ची बनत हे का?" लखेश, "हो जा अपन, तोला तो मच्छर घलो डराए देथे। चल, मैं रहिथों, डर मत।" रमधेन, "अरे, मैं तो डरथे, बाकिर मोर जिनगी संग बिन ब्याज के खेलत हे, काबर?" रात के 10 बजत हे। चांद घलो धुआं-धुआं लगत हे, जइसने अपन पोलून खोले ला डरत हे। होटल के बाहिर के दिखत, झाड़ा म कांपत खिड़की, टेढ़ा दरवाजा, जूना पंखे आपे घूमत। रमधेन, "लखेश, अउ मोला घर याद आथे।" "तो घर जा, मैं अकेले जाथूं।" "अरे नइ रे, संग म जाबो, अकेला भूतवा तोर चुन्नी खींच देही।" होटल के मालिक, बूढ़ा, आधा दांत गायब, आंख छेदे जइसने, बोले, "कौन बेटा, रात म गहिरा नींद खोजत हवव?" लखेश, "नींद झन घलो मिलही, रोमांच खोजत हन।" "ओहो, तबे कमरा नंबर 3 लेवव।" गांव म मशहूर रहिस के कमरा नंबर 3, जहां भूतनी चमेली नाच करथे। दरवाजा खोलत, चीर्र आवाज। रमधेन, "हे भगवान, कोनो बिल्ली के गला दबाइस लागेस।" कमरा अंदर से अइसने लगत हे, धूल, जाला, टंगा बाटी, फटा तकिया, सड़ी लकड़ी, अउ हवा म कोई अनजान खुशबू, जोन चाइना वाला अगरबत्ती अउ बासी तिहार के फूल जइसने। लखेश, "खुशबू तो बढ़िया हवय, भूतनी गोभी परांठा बनावत होही।" "नहीं रे, ये तो कोनो खतरनाक एग्जॉस्ट गंध हवय।" अचानक खिड़की धम धड़ाम धक, कुर्सी आपे हिलना शुरू। रमधेन के आवाज गला म अटक, "लखेश, कुर्सी घलो जिम करथे का?" लखेश, "अरे, भूतनी तो फिटनेस फ्रीक हवय।" पर्दा बहके, हवा रुके, दीवाल चटकी। अचानक एक काली सी, उजागर सी, लंबा बाल वाला आकृति बाहर निकरे। चमेली भूतनी। उसके आवाज, "कौनो मोला डिस्टर्ब करेस?" रमधेन, "नहीं, हम त सुते बर आइस।" लखेश, "हां, हमन गेस्ट आवंय, चाय मिले का?" चमेली चौंके, "चाय? रात 12 बजे? पहिले मोर नाच देखव।" "अरे, मोर जान अटक गयो, तू हुना नाच देखे के बात करत हस?" चमेली भूतनी घूमा, घू घू, धड़क धम धक। टेबल, कुर्सी, तकिया, तकरी सब नाचना शुरू कर देइस। यहाँ तक के टूटा बल्ब झनिया झन झिलमिलाए। रमधेन, "लखेश, कुर्सी मोर पाछू भागत हे, ये तो WWE कुर्सी हो गए।" लखेश, "मजा ले, हे नाच महोत्सव हवय।" चमेली हवा म उल्टा लटक के हंसे, "कलाकार बिना ताल के, बहुत खराब।" लखेश अपन स्टाइल म गाना शुरू करिस, "चमेली भूतनी, मोर से नई डरहू।" बास, ये सुनते ही चमेली के बाल हवा म झंडा जइसने फहराए। आंख लाल, गला मोटा, आवाज भारी। चमेली, "का? मुझसे बढ़िया गईस?" वो एकदम छत तक उड़ के उल्टा टंग गए। रमधेन, "लखेश, अब तो मोर भसक जाही, भागो नहीं तो उखड़ जाई।" दोनों दौड़त होटल गेट तक पहुंचे। गेट आपे टन्नन काट के बंद। बूढ़ा मालिक आइस। "अरे बेटा, डर मत, भूतनी चमेली बुरी नहीं, बस बदतमीजी म गुस्सा आथे।" "कौन बदतमीजी?" "माई के, तुम बेसुरा गाना गायव, चमेली ल संगीत ज्यादा पसंद।" रमधेन, "अब का करे बर?" मालिक, "नाचाओ, कम से कम ओकर ले बुरा नहीं हो सकत।" चमेली सामने आइस। "नाचाओ, नई तो पकड़ के छत पे चिपका देहू।" लखेश अउ रमधेन शुरू। "नाचा, नाचा, नाचा, चमेली दाई, देखे थे का?" बिना ताल, बिना लय, बिना दिशा, कोनो जंगली मुर्गी के पंख काटे जइसने नाच। दीवाल घलो टेढ़ा होके देखत रहिस। बल्ब दुख म झनझना उठिस। चमेली हंस-हंस के जमीन म लुढ़क गए। "तूमन कलाकारता के सर्वनाश हवव।" फिर कहिस, "चल, बेड़ा खुरस किस, जा, आज मुक्त, बाकी दिन नाच के आवे।" दुनू बाहर निकरिन। रमधेन, "मोला तो लगिस मोर आत्मा आधा देह के बाहर घूमत हे।" लखेश, "नई रे, मोर नाच के फैन चमेली दाई हवय, कल फेर जाबो।" रमधेन, "तोर जिंदगी रा घोस्टवा होटल म कमरा नंबर 3 दे देहू।" दूसर दिन गांव वाले पूछिन, "का देखेव?" लखेश, "भूतनी चमेली के नाच।" रमधेन, "अउ हमन अपन नाच दिखाइन, भूत घलो डर के रहिस।" गांव म अफवाह फैल गए कि लखेश अउ रमधेन भूत ला हंसाई देइसेन। अब होटल म भीड़ बढ़ गए। बूढ़ा मालिक बोले, "तुमन घोस्टवा होटल के ब्रांड एम्बेसडर।" रात म चमेली सपना म आइस। "लड़को, नाच खराब, पर हिम्मत बढ़िया। अंधियार ले मत डराऊ, कभी-कभी हंसी घलो भूत भगाए देथे।" घोस्टवा होटल म अब रोज नाच गाना चलथे, कान फाड़ू रूप ले। कउनो डर ले उकर नी, काबर भूतनी चमेली राजी हवय। गांव वाले कहिथे, "डर लगथे, पर हंसी घलो आवत हे।" अउ येच हवय घोस्टवा होटल के कहानी, जहां भूत हवय, पर ठट्ठा घलो हवय।